Sa, apre 3 mwan la nou pe arive. 2 mwan edmi apre leksplozyon CCCL, sitiasyon Petit Paris i ankor preski parey ti ete zour leksplozyon. Parey la lo plafon, letan mon lapli i tonbe for, mon bezwen met seo. Pa lapli ki tonbe dan seo, mon larm ki koule dan seo. Ou fermal en kantite, aswar ou pa ni dormi. Ou tann loraz, ou bezwen leve. Ler i dir ou pre 2er bomaten, zanmen ou dormi. Oke, mon lakaz pa ti tro byen, me selman mon ti viv mon lavi byen. Prezan mon lavi pa byen. Zis ek mon larm ki koule tou lazournen. Ou pa ni kapab fer ni nanryen. I vreman tris ki apre 2 mwan edmi, bokou dimoun anler Cascade i ankor pe viv dan sa bann kondisyon. Vizit, parti vizit tou lazournen, selman zanmen mon war en keksoz rezourd. I pa rezourd ditou mon problenm mwan. Pour bann lakaz ki swadizan reparasyon in ganny fer lo la, parey sa enn ki 2 mwan edmi pase, ler nou ti pase, ti pe ganny repare, sa i leta ozordi. Son met pa ni menm ankor kapab rantre dan son lakaz, parski ler reparasyon ti pe ganny fer, bann difil elektrik ki ti anpandan, zot in zis ranmase, anvoy dan plafon koumsa menm, dife in pran dan sa plafon. Lezot lakaz, ki swadizan in fini ganny rekouver, i ankor koule. Tol anler la, i ankor still koule. Konmsi koul dan plafon. Zot in vini, e selman ou war zis in met flash band. Savedir en parti tol in sanze, en parti zot pa'n zanmen sanze. Enn fwa pour tou, nou bezwen met keksoz an perspektiv. Sa gouvernman i nepli kapab pe zwe kouk avek nou. I bezwen enn fwa pour tou pran responsabilite pour sa ki'n arive la anler Petit Paris. Tou levidans i montre ki sa leksplozyon napa nanryen pour fer avek CCCL, me plito avek neglizans e iresponsabilite gouvernman LDS. Ozordi nou konnen ki zot ki ti donn lord CCCL pour met sa bann container la anler, zot ki ti donn permisyon. Nou osi konnen ki pa tou container ki'n eksploze ki ti pour CCCL. Letan ou pour met tou ansanm, ou pour vwar ki gouvernman LDS anba direksyon Msye Wavel Ramkalawan i direkteman responsab pour sa ki'n arive. Alors i bezwen pran son responsabilite. In ler pour aret bat latet pep Cascade, fer zot krwar zot pour ganny lasirans isi, form en pti lorganizasyon laba, en lasosyasyon, en WhatsApp group. Non. Zot bezwen met ater en plan kot zot mobiliz resours enn fwa pour tou pour konmans konstriksyon or rekonstriksyon sa landrwa. Sa bann dimoun ti pe viv byen avan le 7 Desanm. Se gouvernman ki responsab pour sa leksplozyon e non pa zot. Si sa gouvernman i dir ek nou CCCL, be ki i pe espere pour li anmenn CCCL ankour? Ou war, zot in depans sepa konbyen santenn milye roupi lo en case grigri, me selman zot pa kapab tous CCCL. Zot pa kapab tous CCCL akoz CCCL i annan lenformasyon pour incriminate zot e montre ki zot ki responsab. Alors nou dir avek Prezidan, Onorab Monthy, avek Jitesh pour aret koz lalang avek sa pep. Ki nou ekspekte de zot? Nou ekspekte de Prezidan SONA, dan 2 zour, i vini, i dir avek pep Seselwa ki dezormen i pour aksepte en komisyon lanket endepandan, ki krwar mwan pour montre tou sa bann keksoz ki nou fek dir, e ki gouvernman pour mobiliz resours pour repar sa landrwa ki in the first place, li ki'n detri. Avek tou sa tourman, bann zabitan ki'n viktim sa dezas pe ozordi ganny demande pour siny en kontra avan ki zot lakaz i ganny repare. Be ankor en lot bat latet. Napa okenn kontra pour zabitan Cascade, Petit Paris sinyen. Gouvernman i bezwen senpleman repar lakaz sa bann dimoun. Mon pa ganny konpran akoz i pe ganny difikilte pour li konpran sa. I konnen li ki li ki responsab. Si pa ti li ki ti responsab, lontan i ti'n set up en komisyon lanket endepandan. Si i pe dir nou, parey nou'n tann Jitesh dir ki CCCL, be anmenn CCCL ankour e fer li konmans fer sa bann reparasyon. Zot pa kapab fer li. Sa bann zafer siny lagreman, i pirman en lesey pour dir sa bann dimoun, gete, nou a vini, nou a fer en pti reparasyon. Parey nou'n vwar, ozordi bann reparasyon ki'n ganny fer, apre sa ou war dife pe ganny pran dan plafon. Right? Ler nou'n fini fer sa, ou sinyen ki ou nepli annan okenn demann lo nou, e keksoz i fini koumsa. Fodre pa ki dimoun Cascade i tonm dan sa pyez. Zanmen.